بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاعدة الأمر المخاطب. قاعدة الأمر المخاطب. Amor muhátab bananor kaida. Amor muhátab bananor kaida. Muhátab mani óile háder, amor háder bananor kaida. Amor háder bananor. Tóile siga hoó táke? 14 zane? 14 siga, só gaib, só háder. Tóile iín háder siga banaibo de amor. Tóile amor banai de fi'le mudari tún, gaib gaib tún, háder háder tún, mutakallim mutakallim tún. Age ene hoiyé añára cúndor gorí fori aiccí, Farsi mazé. Arobi mazé hoile cúndor gorí aina za. Iya añára amor háder bananor kaida forim de. إن أردت. إن أردت. أن تبني صيغة الأمر المخاطب. Bolo na, أن تبني. أن تبني. صيغة الأمر المخاطب. أن تبني. Tui zodi sódde óile amor muhátabor sigare banaibolla. Amor muhátab mane amor háder sigare banaibolla. أسقط علامة المضارع من ست صيغ. Tóile tuáñra félai diba. Alamot mudarare só sigattún. الخطاب, só siga. Mudara hádir sigattún, mudara só hádir sigattún, alamot mudara félai diba. Félai diba. وهات همزة وصلية. وهات همزة وصلية. مكسورة. مكسورة. Ya, ar yar baade ki aniba? Jar lagua hamza wasli aniba. Jar lagua hamza. في أوله. في أوله. Iba cúruttún. Cúruttún. Mane, alamot mudara cúruttún. في أوله mane mudara cúruttún. إن كان الفاء ساكنة والعين غير مضمومة. Fa kalima zodi sakin óile, ain kalima zodi fec no óile, hamza wasli jar laniba. وإن كان العين مضمومة. Zodi ain kalima fec óile, فأورد الهمزة مضمومة. Hamza wasli zodi fec laniba. وأسقط آخره, yar ahérottún ki gorí diba? Félai diba. Félai diba. إن كان حرف علة, zodi ki tákile, horfe illa tákile, horfe illa tákile félai diba. Félai diba. أو نون الإعراب. Otóba nune i'rabi tákile félai diba. Félai diba. Nune i'rabi yó nái. Zene ki, wahid siga ma nune i'rabi asé na, je wahid muzakkar hazir. Endilla hoto siga ma nune i'rabi nái. Nái. Te nune i'rabi no tákile, endilla horfe illa no tákile, وإلا mani no óile, فاجزمه, ki goríba? Sakin goríba, jozom diba. Jozom mani sakin, sakin goríba. مثل ارم، اخش، ادع، افعل, e dui. Tóile bála gorí buzí saiyó. Mudara siga tu mane zano horfe illa to tinnó. Tinnó. Alif, waw, ya. ألف، واو، ياء. In ahérottú tákile félai diya foribo. Félai diya. Tóile mudara siga maze hazir siga fora sai. تفعل، تفعلان، تفعلون، تفعلين، تفعلان، تفعلن. Tóile تفعل tu افعل boni aibo, amar siga maze. Accá, alamot mudara félai di. Tóile cúde alamot mudara félai di, ismot to, loiye. Ifa. Endilla ói giyé. تفعل accíl na ni? Há. Tóile ta félai di to, fore fora dóro. Tóile, uggwá hamza wasli jar lani. Ifa. Zodi ki óile, fa kalima sakin óile, ain kalima zodi fec no óile. Mane, tóile aslu zodi fec óile, ain kalima fec óile ki aní, hamza wasli fec aní. Tóile aní ki تنصر. تنصر mane ain kalima domma no né? Domma. Tóile تنصر hoó. تنصر ne? تنصر. Tansuruttú, ki, accá, tóile alamot mudara félai di. Alamot mudara félai di, ismot to, mane, tóile endilla ói giyé. Tóile ere fa kalima sakin óiye, ain kalima domma óiye. Tóile ain kalima zodi domma óile, fa kalima sakin óile, hamza wasli ki ana fore? Domma lana fore. Tóile انصر óiye no? Tóile ahérottún félai diba. Zodi ki táke, horfe illa tákile. Tóile nune i'rabi no tákile. Tóile ere nune i'rabi yó nái, horfe illa yó nái. Horfe illa yó nái. Tóile وإلا, e no tákile, فاجزمه, sakin goró, tóile sakin gorí diyum. Sakin gorí diyum, lagun, tóile انصر giyé, tóile افعل boni giyé. انصر giyé, انصر افعل óiye na. Tóile endilla, تفعلان sai, تفعلان ma nune i'rabi asé na? Asé. تفعلان sai, تفعلان maze alamot mudara félai di. Tóile alamot félai di, tóile endilla ói giyé. Tóile endilla ói giyé na. Há. Tóile endilla ói giyé. Iyá asé, fa kalima sakin óiye, ain kalima ki óiye, domma no. Domma no. Mane, tóile ain kalima domma no, tóile hamza wasli ki aní de, aní. Tóile, tar fore ki óiye, ahérottún ki óito, sakin óito hoiye no? Sakin. Ahérottún. Sakin. Félai dito hoiye, horfe illa tákile. Horfe illa tákile félai dito hoiye, añára nune i'rabi, nune i'rabi félai dito hoiye. Tóile nune i'rabi goi, ela goi no accíl. Accíl. Tóile nune i'rabi félai diyum. Félai di. Ki ói giyé? افعلا ói giyé. افعلا. افعل، افعلا، افعلوا، افعلي، افعلن. افعلا، افعلن. Tóile تصريف الأمر المخاطب معلوما. Tóile amar hádir ma'ruf eriya. Ma'lum mani ma'ruf. Ma'ruf. افعل، افعلا، افعلوا، افعلي، افعلا، افعلن. Bála gorí buzí faijjó né bála? Buzí. Tóile ere ekkán hotá asé de horfe illat loi mamela ya. Mane, tóile ere ارم, ارم kengori amar siga mane kengori lagói raikké de iba. Iba hondilla accíl saiya. ترمي accíl no? Iba hondilla accíl? ترمي accíl. ترمي. Mane ترمي، ترميان، ترميون. ترميون. ترمين، ترميان، ترمين. ترمين. Mane, أرمي، نرمي. ترمي ne, ترمي mazé alamote muzari félai di. Tóile hon loiye? Fara nazaro. Fara nazaro. Tóile ro mazé fa kalima sakin ne, ain kalima ki? Ya. Kasra óibo. Kasra óibo. Mane, tóile hamza suku zera lan. Kasra lan, ne. Tóile ahir tun ki óite hoiye, horfe illati félai di. Tóile horfe illati félai di. Ini óiye. Félai di. Ini óiye. Buzá zaiyé né bála? Buzá zaiyé. Tóile اخش, ehón تخشى asé. Alamote muzari félai di, motlob hon loiye? Tóile fara nazaro, tóile hamza suku zera lan ni. Zera lan ni. Ya, kiyólla zera lan ni de, fa kalima sakin óiye. Fa kalima sakin. Ain kalima zobor óibo. Zobor óibo. Zobor no niba? تخشى mazé ya. Mane, tóile اخش óiye no? اخش. Tóile ahir tun ki óiye, horfe illati tákile félai di. Félai di. Tóile horfe illati de alif asé ya. Alif félai di, اخش óiye. اخش óiye. Mane, تدعو mazé, تدعو asé. Mane, ادع óiba, تدعو asé. تدعو. Alamote muzari félai di, fara nazaro, tóile ain kalima mazé domma óiye, fa kalima sakin óiye. Sakin. Tóile hamza suku kena óibo? Ya. Hamza suku kasra lana foribo, domma lana foribo, tóile ain buzó ain ni. Tóile ادع óiye, ahir tun félai di, óiye, horfe illati tákile. Tóile wau ba félai di, asé gorí. Félai di, orthat ادع óiye. Buzá zaiyé né, yián bála? Buzá zaiyé. Saf gorí buzá zaiyé né? Tóile ar hotá, hotá asé. Dui nombor mazé hoó de yián, to dóra bole, yián kaida loire, ijara loire, fúrai giyé goi. Dui nombor mazé, وإن كانت متحركة. Zodi alamote muzari hoó de gorí bade fa gorí maiba zodi ki óile? Mutaharrik óile, فلا حاجة إلى همزة. Hamza ósolir torof muhtaj no óibo, بل يكفي إسكان آخره. Bolke ahir tun sakin goille ói zaibo, kafi. أو إسقاطه, otóba félai di, horfe illati tákile ói zaibo. إسكان آخره ze إسقاطه tákile يكفي. Mane kafi ói zaibo. فلا حاجة إلى همزة. Hamza ósolir torof muhtaj no óibo. Misal saya, misal حدث. حدث iba hondilla asé saya. حدث iba تحدث accíl. Asé? تحدث. Mane, ya, حدث، يحدث، يحدث، يحدثون، تحدث، تحدثان، يحدثن. تحدث، تحدثان، تحدثون. Yani, hadar siga asé na, تحدث، تحدثان، تحدثون، تحدثين، تحدثان، تحدثن. Ar koi de hai. Tóile, tóile, amra asé تحدث. تحدث. تحدث ne? تحدث. Tóile, alamote muzari félai di. Alamote muzari ki gorí? Félai di. Félai dile hondilla óiye, حدث no né? حدث óiye. Tóile ahir tun sakin goille óibo, tóile alamote muzari félai di. Alamote muzari félai di né? Félai di. Hé? Tóile ar تحدث accíl. Tóile yián dila no niya? Óiye. Tóile alamote félai diyo. Óiye. Tóile ere hono fa kalima hono sakin asé né hono ere? Nai. Tóile وإن كانت متحركة, mutaharrik óile, tóile mutaharrik, mutaharrik mane zobor zer fesh tákon. Sakin no óile, horkot ana óile, sakin no óile, tóile mutaharrik ki? Zobor zer fesh tákon mutaharrik. Tóile zobor óiye né re? Óiye. Tóile mutaharrik óiye no? Óiye. Tóile متحركة, mutaharrik óile, فلا حاجة إلى همزة, hamza tóile ana foribo de, tóile no niyo. Tóile bolke ki ói zaibo? Sakin ói zaibo. Sakin ói zaibo. Tóile ahir tun sakin gorí di. Óiye. Sakin gorí di, ki ói giyé? Asé na? Óiye. Dal na, حدث tu, حدث. Tóile ita sakin gorí di, hoile? حدث، حدث. حدث. Tóile حدث boni giyé né? Boni giyé. Endilla عد, sabe? Tóile حدث، حدثا، حدثوا، حدثي، حدثا، حدثن. Amra si حدث mane hadis boyan gorá. حدث. Endilla, ar buzó né? Muhaddis mane hadis boyan goré. Muhaddis. Tóile عد, عد mane gonon, né? عد mane ki gonon? Gonon. Na, عد, tóile عد iba hoila asé, taiyar asól maze. تعد asé. عد asól maze hoila asé. تعد. تعد asé na, تعد hoila. Tóile تعد tun عد kengori asé na? تعد na? Ya, tuidu. Tóile tuidu tun id kengori asé, alamote muzari félai di. Alamote muzari félai di na? Félai di. Tóile félai di bade, tóile iba to, tóile alamote muzari félai dile, ya, ta, iye hoile, idu óiye na? Idu óiye. Alamote muzari félai di diba. Tóile idu, tóile ere hono sakin, ere hono sakin nai. Nai. Sakin nai. Sakin óile ki idu óiye, ahir tu? Ya. Iba zodi faile mutaharrik óile, ahir tu sakin ói zaibo hoito. Sakin. Tóile sakin gorí dim. Ibare domma, ibare sakin gorí dim. Sakin gorí dim. Ki óiye? Idu óiye na? Tóile todo u. Todo u. Naile do iba, hoile asé age, todo u asé. Há. Todo u, mane? Todo u. Tóile todo u maze alamote muzari félai de. Muzari félai de. Alamote muzari félai de, ismot tor ki giyé, do u óiye na? Há, do u. Endilla, endilla óiye na? Do u. Tóile alamote muzari félai de, mutaharrik. Mutaharrik do tolla buli, ala hamza sile ana no foribo. Bolke ahir tu ki óile, sakin óile. Sakin. Ela age maze asé, ya sakin di. Do. Do. Ki giyé, do giyé. Do. Ke. Ke hengori asé sabi na? Ke iba amar se ke mane basilo. Ke. Ke mane ba, ke. Basilo. Dora. Dora. Mane? Ke? Ke. Ke siga. Amar, amar siga. Siga. Iba toki asé, toki. Mane? Iba adon asé. Toki asé na? Toki. Mane? Basita kon. Toki mane ki kon? Basita kon. Bas, hoóde ke mani? Bas. Tui songgorí tak, bas ita, hoóde na? Tóile to ki, tóile alamot muzari félai di. Alamot muzari félai di, ki óiye ne? Hotá na? Ki? Alamot muzari félai di, ki óiye ne? Ki óiye? Ki óiye, ahérotte horf illot asé ne? Asé, asé. Horf illot tákile félai di, óiye ne? Félai di. Horf illot félai di, ya félai di. Ya horf illot no ne? Tóile ya félai di, to félai giyói. Ki ói giyé? Ki? Buzi faijjó né? Buzi faijjó. Tóile yar 3 nombor mazé aiyé. ونونا التأكيد تلحقان بالأمر كما تلحق بالمضارع، ولكن نون الإعراب تسقط منه. Ode nuna mane duwa nun. Duwa nun. Nuna mane nun, nuna. Nun. Mane nuna mane tosniya, nuna tosniya, nunari. Nunari ede, ya, mudafi izafa lawa, nane nun gorí giyé, duwa tosniya nun gorí giyé, ede awa dili. Tóile nuna takid mane takid duwa nun. Ar takidor duwa nun talhaqani mani lahek óibo mani ahérottú mili aibó. Bil amr, amror ahérottú gúriyore, zailla niki mudar mazé aitó. Mudar mazé lam taki, ba nun taki, nun sakila no aitó né? Nun sakila nun hoiba de. Nun sakila de nun, nuna mani duwa nun mani nun sakila nun hoiba. Te mudar mazé aitó. La yaf'alun, la yaf'alun, la taf'alun, la taf'alun. Asé. La f'alan, la no f'alan, nai ne? Añçú siga nun no hoiba. Asé. I ne. Ó to de dendilla mudar mazé aitó dilla, amror mazé aibó. Amror mazé aibó. كما تلحق بالمضارع, mudar mazé aitó. ولكن نون الإعراب تسقط منه, kintu nun i'rabi to fuli. Nun i'rabi no tákibo. Tóile me saya, saya. تصريف الأمر المخاطب بالثقيلة معلوما. معلوما. Tóile nunat hoóde nun sakila i'rab diye. Tóile تصريف الأمر المخاطب بالثقيلة معلوما. بالثقيلة. Mane tóile amar hazer maruf bis sakila. Bis sakila. Nun sakila óile, ere asé if'ali, na if'al, if'al abar nun sakila bara dile óile óibo. If'alanna, if'alanna, if'alunna. If'alunna. If'alinna, if'alanna, if'alanna. If'alanna. Eto buzí faijjó né? Buzi faijjó. Tóile ere to nun sakila, ere nun sakila gelo. تصريف الأمر مخاطب. مخاطب. Mane مخاطب بالخفيفة. بالخفيفة. Ore nun sakila ita بالخفيفة معلوما. معلوما. Mane? معلوما. Ere saja. Ere aibó de, mane aibó. افعلن. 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 Mane? If'alin. Tarfore? If'alin, if'alan, if'alin. Nai. If'alin, na, diya hoiye. Wa if'alun. If'alun. Ar wa if'alin aibó. If'alin. Siga duwa ya? Siga duwa. Huwa? Huwa, huwa. Tóile if'alun hon diga? Tóile if'ala sile wa, mane, iba mane nun hoiba, nun hoiba, nun ni? Nun hoiba asé siga mane aiyé de. Nun hoiba hosé mane aiyé. Asé siga. Ede mane nun sakila to alif aiyé. Mane, ede ki no aiyé? Nun hoiba no aiyé, no ne? Alif aiyé de siga, so siga bade, asé siga mane aiyé de. Tóile ede asé, ede saya, asé siga, ede duwa gul gul liya. Mane, uggwa wahid muzakkar hazer, uggwa wahid muannas hadir. Ini ma alif nai de, alif sára siga mane e duwa. Ya buzí faron na? Alif de. Há? Ji. If'alun, ar uggwa if'alun. Ar uggwa if'alun, tóile if'alin. Ya buzí faron na? Ini buzí faron na? Ji. Ini huwa, tinno. Tinno. تصريف الأمر المخاطب بالخفيفة معلوما, nun khafi wal amar hazer maruf, mane, maruf. Nun khafi bariya, mane, bil khafi mane, nun khafi mane. Tóile if'alan, if'alun, if'alin. If'alun. Siga tinno aiyé de, hazer tun. Mane, buzí faron na? If'alan. افعلن. Amar, amar hazer. If'alun. Wahid muzakkar, amar wahid muzakkar hazer. Hazer. Nun khafifa. Mane, if'alun, amar jama muzakkar hadir, nun khafifa. Mane, if'alin, amar wahid muannas hadir, nun khafifa. Iyan buzí faron na? Oke, mazé.